Adon. Bondzo é j'ami, l'é Dzakye. É ben, Dzakye, voué matin, l'é plin de fouche, ma i châ pa fran chin que pou balé. Me chéi éoué voué matin en tabien a una sorta de pintura, dijèn, l'ai comme una sorta de filozofo apré chondjé, é poué iro u mitin d'una sorta de coin de chouan, adon un plafon, é poué l'ai comme de branse o de j'éclafure di tui é biéi, comme de, oui, comme de branse que partion de lui po marcâ o chouan. É poué, adon, chi pa chin que ou dére, é poué, en fait, o impression générale que d'éi, o, i va, o que d'éi, l'humeur, l'é que chèrve ren i viame de chin que d'éi jou comme idéi, l'é peut-être noi, é l'é choué en rapport avoué a grève que n'en fé o didzou pachâ. Adon n'en fé a grève, i va chervî a rin probablamin, a coja que denche é grève i fo éje fére, é poué apré, chouin l'é rin que po motrâ qu'on é déterminâ, ma é politicien l'an é lo j'idéi, ma urujamin, ma sti cou urujamin, bon, Maillard chemble être avoué no é i ou influensâ é j'atro politicien. Bon, ma to pari, a coja de chin, io d'éi pa balà de cou didzou. Adon, on pou dére que i chenan l'itâ fran corta, a coja que d'éi ensegnà 4 ore de moins, é poué l'é dza que ensegno pou sti an. Adon, 4 ore deun, 5 ore demâ, é poué, adon, che l'a pa é 4 ore de didzou, de gué la tote, l'a anco 2 j'oure, adon d'éi ensegnà 11 oure sta chenan, en place de 16. Na, 18 normalmin, ma d'éi, bon, chi pa, mé bon, l'é pa, ma l'é pa chin que conte. Can aruo pa Can aruo pa a fére chin que d'éi envide de fére, é ben, chin me bloque can mémo pa maue. Chéi un po grendzo encontre me meimo, meimo io, meimo me. Yeah. Esemplo, ié d'aio fé una sorta de texte su ordinator, é poué d'éi pa fornì d'écrére, d'éi comèn, d'éi fé comèn po fére éditâ u jornâl, é poué l'é un pou to ten, l'é un pou to ten i mèima conta dérimèn. Vui parlâ du tabè que d'éi de tornâ fére parlâ o patoué é tornâ fére aprende, é i va a penna, explicâ porqué va-ti a penna. É chen, chi pa fran che intéresse mondo. I me fou fére una diferensa entre chen que pouró contâ i mondo é poué é poué chen que pui contâ dru régional. L'a bramèn de mondo que cognèchon dza chen que vajo dére. Adon, pa bezoin de tot explicâ. Adon, motrâ porqué amo o patoué é porqué che conte de te charvâ chen, choré bien d'écrire. É poué, po cant u plan que d'éi fé po patoué chu a tableta, don d'éi dza de j'idéi, bon. Ma l'é pa unco fran concret, é poué i empatse pa que que chi pa fran comèn organizé a via, adon planifiâ chen que vui fére. D'éi bramèn d'idéi de fére caque tsouja avoué o régional, balî de cou, é poué che d'éi sta chiba de tornâ fére parlâ davoue dzen o sen dzen d'ichi a 10 an, adon i voudrì dére que me fou fran aprestâ caque tsouja avoué é j'avouissan de patoué. Yo crijo pa fran, l'é un pou complicâ, a coja que chéi pa tan convencu.